Otinechiliaya tleka miak ipati mosiuaixuiktli. Mosiuaixuiktli tlaktoa uan kisaloua maseualtlaktoli, ¿tleka, temachiani? Tleka nauatl kipia miak nelmelaualistli. ¿Tlen kijtosneki nelmelaualistli? Tiene mucha verdad. ¿Uan tlen kijtosneki nelmelaualistli? Nelmelaualistli. Nauatl kipia miak nelmelaualistli. El idioma náhuatl tiene mucha verdad. ¿Tlen kijtosneki nelmelaualistli ipampa maseualtlakauapaualistli, temachiani? Firme, correcto, honrado. Kema. Kenin motoua firme, honesto uan honrado ika maseualtlajtoli. Nelmelauak. Yektli, ¿me cuál es? Yektli, yektli. El yektli es como hombre escogido, hombre singular. ¿Kexki xiuitl kipia? Masamoyaual. Keme 12 xiuitl. Isemaya no. Yejua katka ipan primaria. Primaria. ¿Kexki grado? Sexto. Sexto. Nopil katki ipan quinto. Ipan makuili grado. Uan ouijki, nikneltoka ayakmo kiajsikamati. Tleka itech moneki tlaktoa, por lo menos, temachiani, se tipitsin maseualtlajtoli. Kema. Temachiani, ¿kox tipiu tiamapoua amostli? Kema. ¿Tlen tikilnamiki? No, nikilnamiki xochitlajtoli. ¿Ken nikili? Uaui se kiajsikamatis. Es difícil comprender. Kipia tlajtoli san tlajtoli, tlajkuiloli, ¿cómo se dice? Amo uaui se kitlajtolkuepa. No es pesado traducirlo. Pero uaui se kiajsis tlen kijtosneki. Kema, temachiani, ¿kenin tikita, temachiani, tlajtolkuepalistli itech León Portilla? No, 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 amo miak nechpaktia, no, amo. Amo, amo. Nikneltoka ouijki tlen Portilla amo kiajsikamati kuali, amo, amo. Xikayotl maseualtlajtoli, temachiani. Yejuatl okijto yejuatl xochitekatl, poesía, poeta, este, filósofo. Amo kipia, amitlaj kipia de xochitekatl, no tiene nada de filósofo. Uan tlakamej nochi semanauak kineltoka. Kineltoka ipapalo. ¿Kox mitspaktia amostli? Kema. Kipia miak, este, xochitekalistli itech. Xikayotl xochitekalistli. Kema. Nikneltoka, temachiani, pilme intech moneskia. Amo, tlajtoli miak patio. Nikpia, onechmakak, onechtlakualili se amostli uiki kemi teuatl. Onechtlakualili, este, onipi nikamapoua nin chikome tonali. Empecé a leer esta semana. ¿Tlen pano ipan ixtlauatl, temachtiani, axkan? Poliui kiauitl. ¿Kox kiauitl? Ipan ixtlauatl poliui miak kiauitl. Okiyo. ¿Kox okiyo yala? Amo. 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 Amo ompa. Amo, ompa amo okiyo. Nikan kema. Monis axkan kiauitl. Okachi machia totonki. Kema, temachtiani. ¿Tlen mitspaktia miak, temachtiani? ¿Totonki noso sesek? Nochi nechpaktia. Nikneltoka nechpaktia miak totonki, temachtiani. Tleka totonki kijtosneki yolistli, ¿no? Techmaka yolistli. Kema. Techmaka yolistli. ¿Tlen opanok ipan motlamachtili ipan tonali sábado, temachtiani? Kuali, kuali, kuali. ¿Uan yala? Pues, nechpaktia se momachtiani, nikpia yala, chanti, yejua chanti ipan altepetl Oaxaca. Tekiti nikan Puebla. Ajá. Axkan tlajtoua nauatl, tlajkuiloua. Tlajkuiloua. Tlajkuiloua nauatl. ¿Tlen tlajkuiloua? Tlen saso tlamantli. Uan kiamapoua. Uan kampa amo kuali katki tlajkuiloli, nikmelaua. Ay, kuali tlajtoua, ya kuali tlajtoua. Kipia ueyi pakilistli. Kema. ¿Keski xiuitl kipia? Kipia 29 kauitl, este, xiuitl. 29 xiuitl. Los sábado, todo de sábado. Ouala se momachtiani. Kipia keme 5, o como 5 xiuitl okachi, oya nomomachtiani, se temachtiani. Satepa omonamikti uan oya ipan altepetl Baja California. Axkan oualmokuep. Axkan katki nikan Cholula, yejua tlajtoua nauatl, okisalo tlajtos nauatl. Kema, kema, kema. Nikpias ualas ipan notlamachtili tonali sábado. Nin tonali sábado amo ualas, ipan okse sábado. Temachtiani, kualika. ¿Kenin tikmachilia ijkuak tikita tlen momachtianimej tlajtoua maseualtlajtoli? Kuali, yejua kimachilia noijki, kimachilia kipia miak, miak tenyotl ika nauatl. Tenyotl, tiene mucha fama con el náhuatl, kema. ¿Kanin yejua tekiti? Axkan yejua tlamachtia ipan altepetl Tonantzintla. ¿Tonantzintla? Tonantzintla. Yejua también tlajtoua inglés. Pero amo tlamachtia inglés, axan tlamachtia nauatl. Nochi nauatl. ¿Kenin itoka? Itoka... Amo nikilnamiki, nesi itoka Ernestina. Kipia se ipil. Se ipil. Se ipil, kipia se ipil. ¿Keski xiuitl kipia? 5. 5. Nikixmati okachi maseualtlakamej ipan Sierra Norte ken amo inon área. San seka moaltepe. Kema. Nin nauatl okachi kipia, okachi kuali katki kipia Cholula, tleka ompa ope tlakapoupoualistli, uan oijki ipan altepetl Mexijko, ompa oya tlamachtili nauatl. Senka, senka, este, aztecas, omokuepkej aztecas, Okipixkej miak, miak, ¿cómo se puede decir? Necesidad, no pobreza. No pobreza, necesidad. Okipixkej, okinpolouaya miak tlamantli. Les faltaban muchas cosas, aztecas. ¿Ika non? Ah, ika non oueyakej, por eso crecieron, oueyakej. Uan oueyakej, uan ika non omochijkej tlamatini. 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 Kema. Ipampa okinpolo miak, miak tlamantli. Yejuan amo okijtlankej, amakin okijtlanilijkej tlen okinpolouaya. Ellos no pidieron a nadie lo que les faltaba. Yejuatl okitlankej ika ninteki, ika non nin tlatokayotl amo patiyo, es barato, tleka ikuak kipoloua itla tlamantli kitlaneui, pide prestado, uan amo kitlaxtlaua, y no paga. Ay, mexicanos. Nin tlamantli, ika non nikita nin tlakauapaualistli amo patiyo. Tlatsijuan kipia miak papalotl. Ika non kipia miak papalotl. Yejuatl kipia miak tomin, pero amo iuaxka, okichtek ipan semanauak. Temachtiani, otikixmatiya Cholula achtoj xiuitl, ¿no? Ah, kipia miak xiuitl, kema. ¿Tleka, temachtiani, amo nikualtis nikintemo okachi tlakamej tlen tlaktoaj maseualtlajtoli ompa ipan Cholula altepetl? ¿Tleka amo kineki tlaktoaj? Tleka oajsito n tlakakoyomej, oajsito n españoles, españoles otemiktijkej, okinmiktijkej miak tlakamej ika n papalotl, tleka okinkuakayajkej. Ipan yejuan, ipan altepetl Cholula, okinmiktijkej nochtin tlakamej tlen okipiaya tekitl ipan tlatokayotl. Uan okseki tlakamej, uan miak tlakamej. Nochtin cholultekas, miak ouijki, miak tlakamej amo kipia tlatokayotl omololojkej. Yejuan, tlakakoyomej okinkuakayajkej kipiaskej se tlanonotsali. Entonces de cholultekas omololojkej ipan axan, ipan Tlaxijko. Uan miak ouijki tlatokamej uan miak altepetlakamej omololojkej, miak tlakamej. Amo okimatiaj tlen okinekiaj, amo okimatiaj tlen okintlatlalilijkej, no sabía lo que les habían propuesto, bueno, lo que les okinkuakayajkej. Uan satepa ijkuak ope tlanonotsali, oajsito n temiktiani. Uan ipan okinyeualojkej. Nochtin okinekiaj choloskej, okatkaj tlakamej kuentla, kinmiktiayaj. Miak gente omikkej. Miak, miak, miak tlakamej omikkej, kema. Nochtin omikkej. Tetlakualti, kema. Ika non okipolojkej nauatl, ika non. ¿Uan pilmej kualtiskej tlaktoan oksejpa? Kema, kualti tlajtoua ompa Cholula, ipan Tlaxijko amo katej maseualtin. Amo. Amo. San koyotlakamej, ¿no? Nochi koyotlakamej. Maseualtin katej ipan okachi inakastitla, Cholula, Tlaxijko. Ajá. ¿Tlen pano ipan Santa María Zacatepec? Ah, ipan Santa María Zacatepec, no. ¿Katej ompa maseualtlakamej? Maseualtin, Santa María Zacatepec, se altepetl maseuali. Tlen akmo tlajtoua nauatl, tleka okineltokakej n tlakakoyomej, in kaxtilan tlajtoli okachi patiyo. Uan maseualtlajtoli amitlaj ipati. El idioma náhuatl no vale nada. Ika non, pero nochi, nochi papalotl. Ouijki amo tikajsikamatiaj totlakauapaualis, tleka amo okatka xochitekatl. Axkan nejuatl nikajsikamati tleka, porque nejuatl axkan nixochitekatl. Kuali, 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 kema. Temachtiani, ¿uan ipan Santa María Zacatepec katej okse tlakamej tlen tlajtoaj maseualtlajtoli? Ijkuak oniajsiko ipan altepetl kipia kemej 40 xiuitl, otlajtouaya náhuatl. Amo nochtin, okatkaj tlakamej yomikkej, uan akmo tlajtouaj náhuatl. ¿Uan inpiluan, tlen opanok? Amo, amo, amo. Mitsiliaj amo kineltokaya náhuatl, okachi kineltokaya kaxtilan tlajtoli. Tetlakualti. Tetlakualti. Nochi papalotl. Ika non nikita nin tlakauapaualistli kaxtilantlakaj, senka techmaka papalotl. Senka tlakauapaualistli miak, ika miak papalotl. La cultura con mucha mentira. Miak tlasokamati. Kuali ka.